Manga hapi, tawe nakapěmiti iạ. Banua natungkihang nde ose. Ku bọ sene kětẹ̌ němělikị, ini o kinạ de seng bota ini pělọ ese. Kětẹ̌ takụ nisawu tọl᷊e nde makakati de ne ringang utembu ese ga seng takụ nireme. Ku ondo ini takụ nisanga pakahětu-hětu tadeạu tawe makakati, manga hapi. Ke manga hapi, piạ kulkas de ku seng měnděsọ kinạ bọu měmiti ndeteng kaěng ku maning tadeạu, maning banua maihạ, piạ kinạ kaděrěsọ. Kawe měkoạ bẹ kerea, kawe tawe apa kulkas. Ku jadi ndeteng makawạ kinạ iwal᷊ụ sěngga o měngukurang ndeteng mělěmbe nde tahu kaněngang. Ku ondo ini seng sasa manga. Ku iạ kawe pamalasẹ̌ měnguasẹ̌ lamạ. Ku jadi nde něngěmpahang ndeteng dạung kalěmbusa rene tadeạu tawe měnguasẹ̌ lamạ seng. Ku ondo ini piạ dabu-dabu dongkeng kahěbi takụ nikoạ. Ke bědang mapia ke tětapa samate jadi tawe mawuhụ. Ku ondo ini seng kětẹ̌ kumang o, manga hapi. Tapi apa nasine, kětẹ̌ muka ringang u ndeteng kinạ ini o, kinạ nisanga ini ringang u ndeteng dabu. Ke maning kětẹ̌ ingkerene ke matemang, manga hapi. Iạ ke mal᷊igạ matawa maeng kukumang nasi terus. Ho, manga hapi, ndaụ seng kakange. Tarima